各位朋友，大家好，𠊎係阿文哥。今晡暗晡呢，愛來摎大家介紹一首客家歌仔，安到《在這恬靜个暗晡頭》。在這恬靜个暗晡頭。今晡暗晡介紹這首歌仔呢，在半年前呢，阿文哥乜有錄過吼。毋過該時候呢，對歌詞个部分呢，無特別啊，用PPT來摎大家介紹歌詞哈。那今天我們藉重新來錄製一次，然後會把詳細的客語的歌詞在影片的後面，我們再重複的逐句的介紹一次啊，也讓大家來認識客家歌歌詞文字怎麼書寫。好，我們現在就來開始。這個是由新寶島康樂隊的黃連煜跟劉若英唱的。黃連煜唱男生，劉若英唱女生的部分。這其實在20年前就已經蠻紅的了。那百聽不厭，很好。 哦，結局毋是夢，做麼个愛想佢？ 哦，有點像山歌一樣哦，這樣子嘛哈。結局毋使問，結局毋使問啊，結局，結局毋使問，就是不用問了，結局都不用問了，糟糕了，什麼事情呢？做麼个愛想佢？做麼个？為什麼？愛想佢。哎呀，為什麼我這麼想他，這麼要想他呢？想誰啊？當然是想女生囉。 在這點親个暗晡頭。 在這，在這個，啊，在這恬靜个暗晡頭。恬靜的暗晡頭，大家都知道，暗晡頭就是晚上、夜晚的意思。在這個恬靜的暗晡頭啊，在這個很安靜的晚上，為什麼我要想起他呢？ 飯也食毋落，目也睡毋落，想起來實在真冤枉。 哎呦喂啊，想到真糟糕啊，想到飯也食毋落，哦，想到飯也吃不下了，飯也食毋落，飯也吃不下了。目也睡毋落，哎呦，想到連目就是睡目的意思，就是睡覺，連覺也睡不著了。啊，目也睡毋落，想起來，想起來呀，實在真冤枉，想起來真的是好冤枉哦。那對方到底知不知道呢？這麼痛苦，哎。 喂，麼个這毋是唱，做麼个愛想啊？ 哎呦喂啊，女生出現了，她就罵那個男生了，麼个就毋使唱，你麼个，你什麼都不用，麼个就毋使唱，你都不用再唱了，毋使唱。做麼个愛想𠊎？你為什麼要想我啊？ 這點親个暗晡頭。 在這恬靜个暗晡頭，要重複這一句。那當然了，因為這個劉若英小姐她的發音有點點，有點台語腔的感覺。好，各位注意，在這恬靜个暗晡頭。飯也食毋落，目也睡毋落，想起來實在真坎坷。 哎呦，飯也食毋落，目也睡毋落啊！你飯也吃不下，你覺也睡不著，想起來啊，想起來啊，你實在真坎坷。他說，你真的是活該啦，坎坷。 做你去落背做太陽，做你去落背做畜生。 做你去落背做太爺，那個女生就，關我什麼事？就管，你不管，你去外面當大爺，還是做乞食，還是你去外面當乞丐，都不關我的事。哦，愁就是愁，哦，就是都是煩惱的意思。𠊎正毋會愁，我才不會擔心呢。𠊎正毋會愁，啊，愁就是擔心，愁慮、憂慮的意思啊，煩惱的意思。𠊎正毋會愁，我才不會擔心你呢。就你去當大爺，做你去外面當大爺，做你去外面當乞丐都不關我的事。哦，𠊎也知你毋會愁，我也男生唱了，我也知道你不會擔心。𠊎也知你毋會噭啊，噭就是哭哈，我也知道你不會哭。遽遽開門分𠊎落，遽遽就是趕快啦，趕快趕快啦，開門分𠊎落，開門讓我進去你家裡啦，開門分𠊎落去啊，落就是進去。毋好害𠊎，毋好就不要害我，哦，毋好不要，害𠊎就害我。等到，等到哪時候呢？天大光啊，天都大亮了，我都還沒有辦法進到你家哦。來。他說：「毋好害𠊎企到天大光啊。」就是你不要害我站到天亮。企就是站著的意思，你不要害我罰在你家門口罰站，站到天亮。哦。啊，這中間穿插有一點點不雅啊，搞笑的。 你再吵，再吵我就報警了。莫插伊啦，人嘛到底人欲睏哦，閣大膽都佇遐咧唱山歌，煞感覺嘛曉唱，我就唱予你聽。你就喂。 我把它跳過去。哦，這邊都是一樣的歌詞。在這恬靜个暗晡頭， 飯也食毋落， 飯也食毋落，目 也睡毋 落，目也睡毋落， 想起來實在真冤枉， 想起來實在真冤枉。哦，一樣，女生是重複的副歌。做麼个愛想啊？在夜恬靜个暗晡頭，飯也食毋落，目也睡毋落， 想起來實在真堪過。 想起來實在真堪過。 終於起落背做太陽，終於起落背做犧牲，𠊎正毋會愁 ，𠊎正毋會愁 ，𠊎 正毋會愁。 𠊎也知你毋會愁，𠊎也知你毋會愁，𠊎也知你毋會愁，遽遽開門分𠊎落，毋好害𠊎企到天太光，毋好害𠊎企到天太光。 好，以上這首歌就是《在這恬靜个暗晡頭》。各位注意一下，他唱那個𠊎，終於，可能在後面再解釋好了哈。好，接下來我們來用PPT來解釋一下這首歌《在這恬靜的暗晡頭》的歌詞啊。首先，這個是由黃連煜作詞作曲啊，由黃連煜主唱男生，那劉若英唱女生的部分。好，來，下一頁哦。第一段歌詞，結局毋使問，結局啊，結局哈，局記得要入聲，局，結局毋使問啊，不用問了。好，做麼个？這個是很常聽到我們客家話常常講，做麼个就做什麼。那我們苗栗常常會講做麼个，做麼个，哦，也有會發重一點就變該了啦，吼。做麼个愛想佢，愛想佢，啊，這個佢呢，就是他的意思啊，好。在，這個這，啊，在這恬靜个暗晡頭，暗晡頭，這個就是晚上。飯也食毋落，目也睡毋落。想起來，想起來哈，實在，實在，真冤枉，冤枉就是冤枉。下一頁，第二段，來換女生唱了，她就說，麼个就毋使唱啊，這個就這個字發就，那因為我們說我們北四縣呢，或者是說我們苗栗區域的，我們很常會念成朗讀成豬啊，你就會聽到劉若英這邊她是唱麼个就毋使唱啊，那個就啦，麼个就毋使唱，做麼个愛想𠊎啊，這個是我的意思。做麼个愛想𠊎？好，為什麼你要想我？在這，在這啊，這個在這個字在啊，也可以發成在在，不過在這個首歌，它的原創者他是唱成在啊，在這，恬靜，恬靜个暗晡頭啊，你就是你，你飯也食毋落，目也睡毋落，想起來實在真堪該，堪該哈，堪該就是說你活該啦。好，來下一句，下一段哈。哦，過來是繼續，這個一樣女生繼續唱，繼續哈。做你去外背，做你去就是隨便你去哦，不管你的意思啊，就你去外面的就好了哈，做你去哈。這個走一下滑鼠這邊哈，外背這兩個字就是外面的意思。好，客家話講外面叫外背，NGO，外，外頭外外个外啊，外背啊。那常常有人會，因為我們地方講習慣了，就不會很注意它的發音哈。我們常常會講落背啊，落哈，其實是外哈，外背，外背做大爺啊，做大爺，外背做大爺啊。再來，做你去外背做乞食，乞食就是乞丐哈。𠊎正毋會愁。這個正這個字，這個可以當作是才啦哈。那如果是南四縣腔，它就會叫正哈，它會唱成𠊎正毋會愁哈。啊，這邊是唱𠊎正毋會愁，𠊎正毋會愁哈。這個愁這個字，愁啊，就是擔心的意思。來，下來最後一段了，這樣子哦。下一段男生唱。𠊎也知你，我也知道你，毋會愁。𠊎也知你，我也知道你，毋會噭啊。這個噭這個字是哭啊。遽遽，遽遽就是快點快點。開門分，分是分，分𠊎落，落就是進去的意思啊。毋好害𠊎，毋好就是不要不要害𠊎害我。企到，站，就是有點站在門口啊。天大光，天光就是天亮，天大光就天大亮啊。毋好害𠊎企到天大光。還有無？無咧，吼，這就係今晡日个這首《在這恬靜个暗晡頭》个歌詞个朗讀，吼。恁仔細大家个收看。喜歡阿文哥介紹客家歌个朋友們，朋友吼，歡迎呢同𠊎按讚、訂閱摎分享啊，恁仔細，承蒙你。